Keluarga besar kami meliwatinye. Aku sebagai manusia biasa hanya mampu menjalani, baik itu jodoh, balak, takdir, cobaan apapun itu. Aku cuma berusaha menjadi manusia yang lebih baik lagi tiap arainye. Karena aku sadar aku bukan manusia yang sempurna. Untuk itulah aku ngucapke permohonan maaf ngak kamu gale-gale atas apa yang terjadi 2015 yang lalu, Pak, Bu. Minta maaf aku ngak kamu gale-gale. Cuma, walaupun aku dak tuntas menjalankan tugasku sebagai bupati, dak serta-merta aku tinggalke tugasku. Tetap ku tetepke ngak kenekku lame, yang jadi bupati dang mikak. CS-ku lame, dang mikak dak CS lagi. Hai. Cek lajulah nak jadi bupati, aku ikhlas, aku ridho. Walaupun kadang-kadang masih asik terasa sakit dalam hati kak. Kukira wakilku tangi, nyage aku, bukan malah menjatuhkan aku. Cak nunduk-nunduk, cak nunduk-nunduk, tobo line, tobo kena tanduk. Ya Allah, gitu ji. Au. Asik kane jiku. Cuma dak ape-ape, aku banyak bersyukur. Mungkin kalau aku dak meliwati 2015 yang lalu, belum tentu aku jadi cak wang sarai kak, Pak, Bu. Belum tentu aku pacak beromong ngak kamu gale-gale. Makanya aku bersyukur, alhamdulillah, atas apa yang aku lalui 2015 yang lalu. Banyak pelajaran yang aku dapatke. Nah, ikak lah tinggal 4 arai lagi, Pak, Bu, nak pilihan bupati mulai. Ikak mohon maaf kamu. Karne ngape? Tantangan kabupaten lebih berat zaman Pak Mawardi. Karne zaman dang mikak lah banyak ditolong dari pusat, termasuk juge dana desa. Ikak munyi cak dak keruan tu, karne tobo lah ade dana desa. Kalu lum ade dana desa, kapan arai ye kabupaten tu nak nolong Sekarajo lame ikak, Pak, Bu? Itu. Aku heran juge, biasenye kalu ade wong nak melumpat ke periode selanjutnye, dia tinggal ngambokke bae, "Kak no buatanku." Dak dia lagi nak belanje, nak nyanjike gratis dak gratis ikak. Segala macam pakai gratis. Kemana selame ikak empai berjanji dengan ikak, maksud aku tu. Au. Au, biasa tinggal ngambokke bae, kak, barangkali dak kata sudah ngambokke. Paksa berjanji dah. Aku minta tolong ngak kamu, biarlah awakku suang yang dilineke, kamu jangan malam bebekku. Biarlah awakku suang yang dilineke. Sedih tu mulai gratis dak gratis itu, mohon maaf aku. Itu bantuan dari pusat belale. Diubah name bae. Mak berubat gratis, mak susu, mak wong melahirke segala macam. Itu sudah dianggarkan dana desa, namanya program stunting. Diubah name. Sekolah lah selame ikak, Pak, Bu, gratis. Aku mohon maaf. Setahu aku yang gratis dak gratis itu, beras yang kubagi karang tu nampai gratis namenye. Karena ngape? Kocekanku suang. Karena kocekanku suang. Mun yang pemerintah memang yang rakyat itu, Pak, Bu. Memang untuk rakyat, memang milik rakyat. Diubah name. Membahas itu, Bu, nak marangi Cine mandi. Benar aku ini. Aku dak panjang lebar ngak kamu gale-gale. Luar biasa, Pak, Bu, dinamika politik yang terjadi di kabupaten belas, nah itu juga sebelum aku daftar. Makanya aku bertukar ngak Panca. Tiba-tiba 4 arai sebelum pendaftaran, ada aturan yang keluar yang membuat aku tertunda untuk sementara untuk maju sebagai calon bupati. Karena ngape? Dia tahu kapan musuh Ovi, dia pasti kalah. Pasti kalah, aku pastikan kalah. Au. Kapan aku? Au. Ai, iya. Asek tekar musuh adik e bae, iya. Kapan geli? Same bae. Au, tambah jadi lagi ade, tambah dalam lagi ade. Aku mohon maaf ngak kamu gale-gale. Panca saat ini sudah menduduki 64%, Bapak Ibu sekalian. 64%. Kantiku lame itu cuma 30%. Sisa lagi kira-kira mungkin ada tujuh, mik lah gale masih menang tu lah tobo. Ayo, Pak, Bu. Aku tahu wong Sukarajo ikak dak galak ngulu ke wang. Cuman mun lah diulu ke duluan, dak tinggal diam wong Sukarajo ikak, Pak, Bu. Ayo, dak tinggal diam. Ngape pule? Oh, nak orang lain maksud aku.